Nitâk thusuak ngaihaw zosia la bawn chaun nitâk pha. Tuni tarik 15, tha thani, February, kum 2025 nikhun nitâk thusuak a la ngaikhawm kit i tiu. Kum 3 sung ah cancer damdawi mudaw ahi theina ding ah pan kila ding ahi tin PM Modi in mipi lak in a la gendok hi. Zia cancer damdawi hi centre government mu thei ahina ding ah pan kila ding ahi tin le a gen in, mudaw ahi phat leh state sung district zosia centre khat chiat kikoi ding ahi'n, ziaphat chuleh mi zosia in le a mu thei ding uh ahi tin le a la gen hi. Tuni tarik 25, tha thani, kum 2025 ni in Pu T. Langkhawthang Awpsim Veng chun Haupi Baptist Academy a kai fee pi zo lote â dingin rupees 5000 a la piakpiak ban in, naupang khat admission fee a piakpiak in, naupang pani tuition fee pi zo lo ah umte gel le a la piakpiak bawk hi. Zia gual a thiamzilna ngaisângtu kipiak zawna chung in ei Vaiphei News inkuan mite sik in kipâk thu i gen ban un, Lalpa'n a nasepna malsawm zel tai an tin le doisakna a kilan hi. Chiasa February tarik 10 ah Laishram Malemnganba, kum 19, thatte kisêlmangte lak ah UNLF P cadre Thangjam Thonganba Meitei, kum 26, son of late Sunil Meitei kitipa chu zani Tiger Camp ah Manipur Police haw'n a la mandok ui. Laishram Malemnganba thatte ahileh report a kimu dan in mi ni ahi tin a kigen in, a kiman nailo mipa chule UNLF P cadre mi hi in a kigen hi. Police haw'n mi thattute wanted a la bawlkhum ui. Israel Prime Minister Netanyahu in Syria Damascus kîm leh a gei vêl ah New Syrian Army hi henla, coup army hitaleh, a lût ding uh phal hilo ahi tin a gen hi. Lebanon leh Lebanese position-te ah kipat ka sipaite um zom zel ding ahi tin le a gen hi. United Kingdom in February tarik 24 ni in Russia gâkna package lian pen a la puang hi. Zia hi ahileh Ukraine, Britain leh Europe gam chengte â ding ah poimaw ahi. Zia ziak ah chun Europe in gualzawna mangcha kichamna a bawl gut ding ahi. Ukraine gam panpina a le ni a sukpung hi ding ahi tin David Lammy in a la gendok hi. USA in Ukraine panpina a la piaksate uh Trump in kiditsak kit gu hi in a kigen in, Russia mai et ziak ahi tin Europe gamte'n a la gendok ui. Trump in a la dawnbut kitna chun, Russia mai en ka hi puai, kichamna bawl gu ka hi tin le a gen hi. China sipaite kidona kimang sek lenna lian, sipai van kul leh poimaw haw pute leng kawm ah thau thunsak thei ding lenna khat a la nei ui. Kum chiasa kum 2023 in zia lenna hi a la mat pat uh ahi. People Liberation Army Force te'n a la mat nung kum 12 chia ta hi in le la kigen hi. Mithiam mi bangzat hemte'n a la sui dan un, China te'n a bawl zaw zat uh hi a gen daw sâng uh tam zaw hi dingin le a gen ui. YY-20A lenna tuipudim mawngmawng a kibawl 50 nei hi in le a la kigen hi. YVA Chongkhozok block in a hung tung ding Nilaini leh YVA election nei ding, election na vote ei thei dingte chu ahileh block cabinet te leh executive committee si leh block advisor si tawh unit office bearer-te si hi ding ahi. A mun ding ahileh VPC office Chingpi mun hintin, a hun dâk 2 PM hi ding ahi. Chun election na YVA Chongkhozok block in a hup sung ah YVA unit tinte pangkim chiat ding ah chialna le a bawl kit hi. Tun tâk a ding ah news i ngaithâk thei uh zia chan chu i tan tin, entute la bawn un um nuam leh mangpha.